Anihán programa Tarufudahan Würi tun Würi. Anihán uganu buiti luma giñeti Bungiu houn sun gürigia ha luagu líbere lan ya lan. Anihán uganu buiti luma giñeti Bungiu houn sun gürigia ha luagu líbere lan ya lan. Biniwandün lidan weyu le uguñebei. Busén na nafanseihan aban dimurei hama lídangiñe furumiñeti Lúrudu 13, bersíkulu 30, lariñaga ítara: Ábati lámanichagüdüniña Kalebu gürigia ha ligibugiñebaña Moisesi, aba lariñagun: Wagañeiraali múa ligía, gayaraati wageindaguni, wagañeiruni. Aba hóunabun ha ñǘdünbaña luma, hariñaga: Siñabei wageindagun hama gürigia ha, héretiña wawéi. Aba buriti habahüdagun iyeeni houn ísüraelina luagu fulasu le hóudinbei hariha, hariñaga: Wuribati múa le ñeinbei lun ábunaguni, ani wéinamutiña sun wügüriña ha aganóubaña ñein. Ariha wamutiña giñe hígaadei ha ladügawagun Anaku. Ñǘbuiti wasandiragun woungua hóubagiñe, kama chiganguru, ítara liña giñe ligaburi hanügüniwa. Léingati kapítulu 14. Ábati hagumeserun ísüraelina agúaraha, aba hásügürüni sun áriebu ligía ayahuaha. Sun hagía aba hadimurehan wuriba luagu Moisesi luma Aarón, hariñaga: Hilagubei háadua hamuga meha Ehiptu, o ya lan lidan fulasu mageirawati. Ka me san lanügüwa Wabureme lidoun ageiraü le? Lun san wóunwegun wuriburugu, luma lun hábürühan wámarigu hama warahüñü háhaburugu áganiñu. Buítimati hamuga woun lun wagiribudun Ehiptu. Ka uagu nabuserua nafanseihani dimurei le hama wein? Ladüga le, lidan bi sun bi dan to, gíbetu bi sun tuyeri dimurei, gíbetu bi katu aganba hóutu, i ibidiñe nun halía lan badeiragua bungua lidan bibagari, pero mosuti wafurenderun lidoun bi dan le lun gayara lan wárügüdün buidu luagu le lariñagubei Bungiu woun. Mosu wafiñerun luagu sun le einga láalibei Bungiu woun. Einga ligía Bungiu woun, yahouba nanügadibu, yahoubadina bau, nídangubadibu, madiheridabá, significarti que lídangubadiwa lan. I mosuti wárügüdün luagu, lun wafiñerun luagu sun le ariñaga láalibei woun. Lidan buga hachakürünbani wügüriña ha fulasu luma ageiraü le lubéi buga ñeinhinba lan buga hebelurun ísüraelina, aba lagiribudun bián reporte. Aba buga léingun Kalebu: No, gayarabei wagañeirun, sun le ñeinbei buiti, ladüga le, ka san uagu? Einga láali gu san buga Bungiu houn lanügaña lan buga lidoun aban fulasu le ñeinba lubéi buga hadeira míligi, hadeiruba giñe buga maba. Füramase láali buga Bungiu houn. Entonces le buga ñeinhinbaña lubéi, mosu buga buidubei lan. Ñéingiñe aba hagiribudun amu, aba hayeehan, aba héingun: No, wuribati fulasu le, no, magañeirubadiwa, no, wéinamutiña gürigia ha ñeinbaña. Leti hírubei, en vez de hamuga hasaminarun ísüraelina luagu le ariñaga láalibei Bungiu houn, aba hafiñerun houn ha ayeehabaña. I hírutiti lira, ladüga le einga láali buga Bungiu houn lanügaña lan buga lidoun aban fulasu buiti. Adüga ligía buga Bungiu saragu katei wéiriguti hagibugiñe. Ariha hamaali buga hasta ladaarun barana hagibugiñe, ariha hamuti de que masufuriruntiña lan hasta lan éigini uti houn lidan desierto. Arufuda láali Bungiu houn mígirun lubaña labu gemetiruga, pero ka mégeibei? I susereti giñe woun bandi uguñe, aba wíchugun éigei lun le mama lúmabei, lun katei le mama lúmagiñetibei Bungiu. Aba waganbuniña ha éingubaña: O siñá bubéi, malóguradun bubéi, ka uagu bóuchagua badügüni le, wuribabei lidin buma. Sódini aba desanimarü wamá, aba waramun, aba masigirun wamá luagu wabaruagoun. Lídanti warihin aba wadeiragun woungua, agarahóua lidan ligíameme fulasu saragu dan. Sügǘ irumu, sügǘ irumu, sügǘ irumu, awaheingua lidan ligíameme fulasu, ladüga le mabusenruntiwa lan wárügüdün luagu le ariñaga láalibei Bungiu woun. Awahá lau wanufude, awahá ayahua, awahá einga: Bungiu, ídanguabana, Bungiu, ídanguabana. Anihanti Bungiu éyugadua: Füramasei náali gu san bun niraü, einga náali gu san bun nídangubadibu lan. Ragüba gurasu, ragüba nuagu, ragüba luagu le néingubei bun. Ladüga le néingubei bun inarüniti, le ñéinhiba lubéi nanügadibu, nihán reiti bigibugiñe. Úniku katei lungu bárügüdün luagu le ariñaga náalibei bun, i béihuba nídangubadibu lan lun bachülürün ñein. Lidan weyu le uguñebei, nagumuñahadibu lun gawara lan bárügüdün buidu luagu le lariñagubei Bungiu bun, mígiragüdabei luagu le hariñagubei amu. Ladüga le ítara liñabin wadeiragun woungua lidan ligíameme fulasu, sügǘ irumu. Siñatiti wígiragüdün woungua lun mawanserun wamá, ladüga le labusenrubei Wáguchi woun lun gawara lan wawanserun. Le labusenrubei woun, le tima buítimabei lidan ubóu le. Abiniruni lidan lubuidun weyu le, agobahadina labinubadibu lan dimurei le.